ተለቪዝዮን ኤረትርየ ሰላም እት ቀድም ሓይሳም ወሓይሳት መተቅብለትና እግል እለ ሳዐት እለ ዱሉይ ለሀለ አኽባር ቀበት ዐድ ወኻርጅ እቀድመኩም። ሰልፍ አርእስ አኽባር። ፍንጡር ለሀለ ሸዐብ ዲብ አካን ምግባይት እግል ልትከምከም ሊቃት ቀደመ። ክምኩም በርናምጅ ስሙድ እግል መዳፍዐት መቅረሕ ሸዐብ ወጄሽ እግል ሊዚድ መትፋቀድ ትቀደመ። እት ሙዴርየት ስነይ እግል አደቀቦት ከደማት ዐድል ህድግ ገብአ። ርኢስ ቭላድሚር ፑቲን፣ ዕድውየት ዐዱ ምን እትፋቅየት እግል ትጀመድ ክምሰል ቀረረት ሸርሐ። ቻይና ወጃፓን፣ እጅትማዕ አምን ዱቅሪ ዲብ መዲነት ቶክዮ ወድየ ሀለያ። እት ማሊ ጄሽ ሕፍዝ ሰላም ለአመመ ህጁም ገብአ። ዲብ ተፋሲል ለአኽባር እግል ንትዓደ፣ እት ፍንጡር ለሀላ ቀወሺ ለነብር ሸዐብ መትነፋዐ አሳሲ ከደማት እጅትማዕየት እግል ልግበእ፣ ዲብ በለድ ደረሰት አካን ምግባይት እግል ልትከምከም፣ ሓክም እቅሊም ግብለት በሐር ቀያሕ ሰፊር መሐመድ ሰዒድ መንታይ ትላከ። ዲብ ዮም 17 ፌብርዋሪ፣ ምስል መስኡሊን እዳራት ደዋይሕ መመቅረሐት ሽቁል ሰላሰ እዳራት ደዋይሕ ዲብ መዲነት ዐሰብ እተ ለወደዩ ህድግ ሰፊር መሐመድ ሰዒድ፣ እዳረት ደዋይሕ ምስል ሸዐብ ምን ቅሩብ ሰበት ሀላ፣ መምርሕ ወበርናምጅ ሕኩመት እት ፍዕል ለለአውዕል፣ መሻክል ሸዐብ ሄኒ እብ አውለውየት ለሰምዕ ሸክል እዳረት ክምሰልቱ እንደ ሐበረ፣ እዳሪን እለ መስኡልየት ክብድት እንደ ፈህመው፣ እብ መትሰባል ወሕስር እግል ልሽቀው አትፋቀዳ። እት ኩለን ደገጊት መአሰሳት ከደማት እጅትማዕየት እብ ዓመት መሻርዕ ማይ ሄኒ እብ ፍንቲት መታብዐት ወመርዒት እንደ ረክበ፣ ለአከርበ ሄኒ አጊድ እግል ልስኔ፣ ልጃን እዳረት ምን ማይ ምን ጀምዕ ደፍዕየት ወኬን ለሀለ ሽቁል እብ ዋጅብ እግል ልታብዖ ተሐሰበ። እትለ ሰነት እለ ምን ለዲብ ለትፈናተ መጃላት ለሀለ በርናምጅ እብ አውለውያቱ ለወድሕ ተውዴሕ እንደ ሀበ፣ መሻረከት ዛይደት ለጠልብ ሰበት ቱ፣ መስኡሊን እዳረት ደዋይሕ ዶሮም ሜርሓይ እግል ለአግዱ አትፋቀዳ። ሰፊር መሐመድ ሰዒድ መንታይ ደንጎበ፣ መሕገዝ ዲብ ወክዱ ሐል ሐቆ ኢረክበ፣ ለአከልቁ ጨቅጥ ቀሊል ሰበት ኢኮን፣ ሕስር ዛይድ እግል ልትሀየቡ ክምሰል ወጅብ ሸርሐ። እተ ህድግ ለሻርከው መስኡሊን ለትፈናተየ መአሰሳት ሕኩመት እብ ጃቶም፣ ዲበ መጽእ ወክድ በርናምጅ መአሰሳቶም ወዶር እዳሪን እቱ ለረከዘ ተውዴሕ ሀበው። ክምኩም በርናምጅ ስሙድ እግል መዳፍዐት መቅርሕ ሸዐብ ወጄሽ እግል ሊዚድ፣ ቃይድ ቅያደት ምግባይት አትፋቀዳ። ብርጋዴር ጀነራል ተኽለ ክፍላይ እሊ ለአትፋቀዳ፣ እብ ውሕዳት ቅያደት ምግብ ወእዳረት እንደ ትነዘመ፣ ምን ዮም ዐስር ሳዕ እስክ ዐስር ሳዕ ፌብርዋሪ ዲብ ሽብህ መዲነት ጸሮና፣ ገዘ ሐምሌ፣ በሪቅ፣ ሑጻ፣ ምድፋእ ወሽብህ መዲነት ማይምነ ዲበ ለገብአ በርናምጅ አትፋግዖ ቱ። መናበረት ሸዐብ እግል አስንዮት እብ ድዋር ድዋሩ ለሀላ መሽሩዕ ዐማር እህትማም ዛይድ ለተሀየቦዩ ክፋል ክምኩም በርናምጅ ስሙድ ክምሰልቱ እንደ አሸረ ሄኒ፣ አንፋር ቅዋት ድፋዕ አግዳ እደ ዛይደት ለቦም ክምሰልቱ ወድሐ። ዲብላ ናይ አትፋግዖት በርናምጅ ለሻረከው ሙደራእ ሙዲርያት እብ ጃቶም፣ እግል ተረት አንፋር ቅዋት ድፋዕ ዲብ በርናምጅ ዐማር እብ ዓመት፣ ዲብ ሽቅየት ወአስንዮት አግቡይ ክምሰሉመ፣ ስድየት ግድዓት ዓይላት ወዓይላት ሸዋዳ ሄኒ እብ ፍንቱይ እንደ ሐመዳ፣ ለትነዘመ ናይ ሕድርኖት በርናምጅ ፈድል ፈኮም እግል ሐመዶት ክምሰልቱ ሸርሐ። እሊ ክነ ዲብ እንቱ፣ ዲብለ ሐልፈ አምዔላትመ፣ ሸዐብ መነክሰይቶ፣ ሳዕዳ ኮርሶ፣ ሰርሐ ወገለበ፣ ሙዴርየት ሰንዓፈ፣ ሕድ ለሸብህ ናይ ፋግዖት በርናምጅ እንዳ ነዘመው፣ እግል አንፋር ቅዋት ድፋዕ ክምሰል አትናየተው ለልትፈቀድ ቱ። እት ሙዲርየት ስነይ ዕላቀት ሽቅል ሱላስየት መክተብ ሙዳዒ ዓም፣ ፖሊስ ወቤት ፍርድ እንዳ ደቀበት፣ እብ መዓወነት ሽቅል ሰኒ እግል ልትሰርገል ለአመመ ህድግ ገብአ። ዲበ ህድግ መካስብ እንደ አደቀብካ፣ ተሐድያትካ ወመጋድዐትካ እግል ትባልሕ ሕበር እግል ልትከደም ዲበ ለለተቅድር አግቡይ ክምሰል ተሀደገ መስኡል መክተብ ሙዳዒ ዓም ሙዴርየት ስነይ አሰይድ መሬሕ ሐይለአብ ሸርሐ። እትለ ሓለት ጀራይም ዲብ ሰነት 2022 እብ ነውዕየት ወእብ መጆብ ሓለት ለአጅረው ገብእ ለገብአ ህድግ፣ መብዝሖም ውላድ ተብዕን ደረጀት ድራሰት ምን ሱሳይ አስክ ታስዓይ ፈስል፣ ምን 15 አስክ 40 ሰነት ሽቁል ዕምር ለአለቦም ክምሰል ዐለው አብርሃም። ለጀራይም ህዬ 104 እብ ኪደት ቃኑን ትራፊክ፣ 100 ህዬኒ ስርቅ ዲብ ገብእ፣ ክሉ ዲብ መሕከመት ክምሰል ሐልፈ ትሸርሐ። መክተብ ሙደዒ ዓም ዲብ ሐልፈት ሰነት ምነ ትከበተዩ 500 ቀድያት ለ63 እብ ሙደዒ ዓም ሰክብ ዲብ ሀላ፣ ምን ሸክወት ለትቀደመት እቱ 429 ቀድያት ህዬኒ፣ 149 ቀራመት ማል፣ 8 ስጅን፣ 16 ህዬኒ ወክድ ወሐር ለትደፈዕ ቀራመት ክምሰል ተሐከመ፣ ሐተ ተሕዚር ልትሀየብ ዲብ ሀላ፣ 32 እብ ዕሪት ክምሰል ሰክበት ሐበረ። መስኡል መክተብ ሙደዒ ዓም ሙዴርየት ሰንዐፈ አሰይድ መሪሕ ሐይለ እብ ደንጎባ፣ ቀድየት አጊድ እግል ልስከብ ከዲም ምን አግዳ በርናምጆም ክምሰልቱ እንደ ሸርሐ፣ ዕላቀት ሱላስየት አተላላይ እግል ለሀለ እግላ ወዲብ ሙዴርየት ብዕድመ እበ ለትደቀበት እግል ልትሸቀ እተ ክምሰልቱ ፋና። ኤርትርዪን ስካን ጀርመን ምን ዮም 10 አስክ 19 ፌብርዋሪ 33 ሰነት ዝክረት ዐመልየት ፈንቅል እብ ንያረት ዐየደው። ለዲብ ፍራንክፈርት፣ ማንሃይም ወብዕድ መዳይን እብ ውጁድ ወእብ ቃብል ለገብአ በርናምጅ መቅርሕ፣ መትከምካም፣ መትነዛም ወለትወቀለት መሻረከት ሸዐብ ለትረአቱ ክምሰል ዐለ ምነ አካን ለበጽሐተነ ሐብሬ ተአፍህም። ዓም ቁንስል ኤርትርያ ዲብ ፍራንክፈርት አሰይድ ክብረአብ ተኸስተ ዲበ ለቀደመያ ከሊመት፣ ዐመልየት ፈንቅል ብስር ወተንሲቅ ጄሽ ሸዕቢ እብ ዓመት፣ ናይ ምድር ወበሐር እስትራቴጂያይ ሐርብ ጄሽ ሸዕቢ ህዬኒ እብ ፍንቱይ እብ ፍዕል ለትረአ እታ መስተንክራይት ዐመልየት ክምሰል ዐለት እንደ አሸረ፣ እሊ ክምሰል ትምሳል ዲብ ልብ ክል ኤርትሪ ምዋጥን ለሰብቀ ለለትሐብን ዐጃይብ፣ አክል ለሐልፈ ዲብ ሜዛኑ ዲብ ዘይድ ለገይስ ዲብ አግማም እብ ዋጅብ እግል ልትዐደ ክምሰል ወጅብ ሸርሐ። መስኡል ሽኡን ሸዐብ ጃልየት አሰይድ ካሕሳይ ተወልደ እብ ጀሀቱ፣ ጀብሀት ሸዕብየት ተሕሪር ኤርትርያ፣ ዐሸም ሕርየት ወእስትቅላል ሸዐብ ኤርትርያ ዲብ ደንጎባሁ ለአብጽሐ ተንዚም ክምሰልቱ እንደ ወደሐ፣ ዐመልየት ፈንቅል ሐተ ምነ ዐስከርያይ ብስር ወጥበብ ናይ እሊ ሜርሓይ ተንዚም ዲብ ነዐይድ እታ መናሰበት፣ አማነት ሹሀዳነ እብ መትሰባል እብ ፍዕል እግል ነአውዕል መስኡልየት ዐባይ ክምሰል ተአጸውረነ እግል ንፍቀድ ወጅብ ቤላ። ለናይ ዝክረት እሕትፋል እብ በርናምጅ ፈን ወብዕድ መዳሊት ጋምል ዐላ። እት ሙዴርየት ነቅፈ፣ ሸባባት እብ ዓመት ደረሳይን እብ ፍንቲት ድራሰቶም እብ ዋጅብ እንደ ታብዐው፣ ዕዉታም ወመጃግረት እግል ልግብኦ ፈሀሞም እግል ልዕቤ ለሰዴ መሓደራት ተሀየባ። ሙዲርለ ሙዴርየት አሰይድ ያዕቆብ እድሪስ እግል ደረሰ መድረሰት ቦርዲንግ ካልኣይት ደረጀት ጸብረ ዲበ ለወደየ መሓደራት፣ ብንየት ብቁዕ ራትዕ ሻብ አሳስ ክል ዐቦት ሰበት ተ፣ ሙጅተማዕ ዲብ ሸባብ ወደረሰ ለትገብእ ክስአት ረአስ ማል እግል ለአተርድ አትፋቀደ። ቃይድ መርከዝ ፖሊስ ናይለ ሙዴርየት ተለንተ ተክለ ሀይለ ወመስኡል ተሕቂቅ ጀራይም አሰይድ መሐመድ ዑስማን እብ ጀሀቶም፣ ሕሽመት ሕድ፣ አክላቅያት፣ ረሕመት ወኢሓዚ ናይ ጸርከ ገሌ ምን ሰዋልፍ ሸሪፍ ሙጅተማዕ ኤርትርያ ክምሰልቱ እንደ ሐበረው፣ ደረሰ ወሸባብ እግል ልውሮሱ ወለአተላሉ ትፋነው። እብ ጀሀት ብዕደት ደረሰ መድረሰት ቦርዲንግ ካልኣይት ደረጀት ጸብረ ዲብ አስነዮት ገበይ፣ ነዳፈት ድዋር ወሕፍዘት ማይ ወትርበት ሻርኮ ክምሰል ዐለው ወኪል ኤሪና ሐበረ። እት እዳረት ደዋይሕ ከዋዜን ሙዴርየት ሰረጀቀ እብ ዝያድ 8 ሚልዮን ነቅፈ ዲብ መድረሰት ወመአንብታይት ደረጀት ከዋዜን አፍሱል ልትወሰክ ሀላ። እግል አቅለሎት ጭብ አፍሱል ዲብ ክልኤ ብሎክ ልትበነ ለሀላ ሰማን ፈስል እብ መዓወነት ስካን ደገጊት ከዋዜን፣ ዐዲ ረገኢት ወዐዲ ነጎዳ ልትሰርገል ሀላ። ሙዲር ሙዴርየት ሰረጀቀ አሰይድ ክፍለ ማርያም ገብረ መስቀል እግል ኤሪና እተ ለሀበየ ሐብሬ፣ ለደገጊት ዝያድ 100 ሰነት ለወዴት መክሐደ አርድ ዲበ ለሐልፈት ሰነት ብዕሪት እንደ አስከበዋ ለመባደረት ራትዐት ምን ነስአው ተአምርተ ሰዋልፍ ሸሪፍ ሙጅተማዕ ኤርትርያ ክምሰልቱ ሸርሐ። መስኡሊንለ ደገጊት እብ ጀሀቶም፣ ደረሰ ናይ ምግባይ ደረጀት ድራሰቶም እግል ለአተላሉ አስክ 8 ኪሎ ምትር ገይሶ ክምሰል ህለው እንደ ሐበረው፣ ለበርናምጅ ክምሰል ተመ እግል ደረሰ ወዋልዴን መርሀዮ ክምሰልቱ ሐበረው። ሙዲር መድረሰት መአንብታይት ደረጀት ኳዜን ሙደርስ ተስፋዝጊ ዑቅባስላሴ እብ ጀሀቱ፣ ሸዐብ ለነስአየ መባደረት እንደ ሐመደ ደረሰ ዲብ ሰረጀቃ ወእምባደርሆ ገይሶ ለዐለው ገበይ ወተትከልቁ ለዐለት ጨቅጥ ሐል ክምሰል ረክበ ዳምን ክምሰልቱ ሸርሐ። ዲብ ከዋዜን፣ ዐዲ ረጊት ወዐዲ ነጎዳ እብ ዓመት 5781 ስካን ህለው። ከበር እስትሽሃድ። ነፈር ሸሪከት መዋሰላት ትራንስ ሆርን ሙናድል ገዲም ዳዊት ገብረህይወት ካሕሳይ፣ ዲብ ዮም 10 ፌብሩዋሪ ዲብ 74 ሰነት ዕምሩ ዲብ አዲስ አበባ እብ ሕማም አስተሽሀዳ። እት ወርሕ ጃንዋሪ ሰነት 1975 ዲብ ጀብሀት ተሕሪር ኤርትርያ ለአልተሐቀ፣ ወዲብ ወርሕ ኦገስት ሰነት 1977 ዲብ ጀብሀት ሸዕብየት ተሕሪር ኤርትርያ ለተሓበረ ሙናድል ዳዊት፣ አስክ አምዕል ሕርየት ዲብ ለትፈናተ አቅሳም ውሕዳት ጄሽ ቀታል ሐቆ ሕርየት ህዬኒ፣ ዲብ መፈወድየት መዋሰላት ውዛረት ድፋዕ፣ ሸሪከት መዋሰላት ትራንስ ሆርን እብ ለትፈናተ ደረጀት መስኡልየት ዐዱ ወሸዕቡ እብ መትሰባል ለከድመ ምሕርባይቱ። ሸሂድ ዳዊት ገብረህይወት በዐል ፈርዕ ወሐምስ ወሀልቱ። ዓደት ቀብሩ ህዬኒ ዮም 22 ፌብሩዋሪ ሰዓት 4 አልዐስር ዲብ መቅበረት ሹሀዳእ አስመረ ገብአት። ሸሪከት መዋሰላት ትራንስ ሆርን ጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት እብ እስትሽሃድ ነፈራ ዳዊት ገብረህይወት ሐዘና ዲብ ሸርሕ፣ እግል ዓኢለቱ ናይ ግድላ መልህያሙ ወመሻቂቱ ኤማን ወሰብር ትተምነ። ሐይሳም መተቅብለትና ለአስክ ለታብዐኩም አክባር ቀበት ዐድቱ፣ ዲብ አክባር ካርጅ እግል እንትዐዴ። ረኢስ ሩስያ ቭላድሚር ፑቲን፣ ዕድውየት ዐዱ ምና ምስል አሜሪካ ለዐለት እግለ አፍረዮት ወጠወሮት አስለሐት ነውየት ለአትቀይድ እትፋቅየት እግል ትጀምዳ ለቀደመ ይማም እብ መጅልስ ለዐድ ክምሰል ሳደቀቱ ትሸርሐ። መጅልስ ሩስያ ዮም 22 ፌብሩዋሪ ዲበ ለወደያ ጀልሰት ለማለ 21 ፌብሩዋሪ ለቀደመ ይማም ለለአይድ ቀራር ሓለፋ። ለእትፋቅየት ደማነት አስለሐት ነውየት ለተአክድ ለዐድ፣ ዲብ ፈርያታ ተሕቂቅ ብዕድ እግል ልግባእ ለትሰምሕ ምንመ ትገብእ፣ አሜሪካ ላኪን እብ አሳስ ለእትፋቅየት ዋጅባ እግል ትውዴ ሰበት ኢጸንሐት፣ መጅልስ ሩስያ ተዐገባ። ሕልፍ ቅብለት አትላንቲክ ኔቶ ዮም 22 ፌብሩዋሪ ዲበ ለአፍገረዩ ሸርሕ፣ ተጅሚድ ለእትፋቅየት ለልሕርሱ ናይ አምን ሰኣላት ወፈርሀት እንደ ዘክረ፣ ረኢስ ፑቲን እብ ሐዲስ እግል ልርአያ ሊከ ቀደማ። ቻይና ወጃፓን ዲብ ቀበት አርበዕ ሰነት ናይ ሰልፍ ክምሰልቱ ለትሸረሐ እጅትማዕ አምን ዱቅሪ ዮም 22 ፌብሩዋሪ ዲብ መዲነት ቶክዮ ወድየ ህለያ። ወፍድ ቻይና ለመርሖ ናይብ ወዚር ኻርጅየት ዲብ ሀበዩ ሙእተመር ሰሐፊ፣ ጃፓን መቅደረት ዐስከርየት እግል ተአትቅብ ወድዩ ለህሌት ወሱክ ሜዛንየት ዐዱ ክምሰል አሰፈየ ሸርሐ። እምበል እሊ ዲብ ቀድየት ስያደት ክፋል ናይ ላታ ጀዚረት ታይዋን፣ ጃፓን ምስል ቅዋት ኻርጅ እንደ ትዓወነት ትተበዕ ለህሌት ኢራትዐት ዐገል ዐዱ ክምሰል ትትቃወም ሐበረ። ናይብ ወዚር ኻርጅየት ጃፓን በጀቱ ፍንገ ክልኢተን ለደውለት ለሀላ ናይ ምልክየት ጠለብ ዲብ ምፍጋር ጸሓይ በሐር ቻይና ናይ ለሀለያ ጀዛይር ዐዱ ክምሰል ሻቀለያ ሸርሐ። እምበል እሊ፣ ለናይ ጃፓን በዐል ሰልጠት ጄሽ ቻይና ወሩስያ ዲብ በሐር ቅብለት ቻይና ለወደዉ ተድሪብ ሕበር ዐዱ ክምሰል ትትቃወም አትአመራ። እሊ ናይ ክልኤ ለጀሃት እጅትማዕ አምን ዲብ አስነዮት ዕላቀት ልግባእ ወአከዶት መስኩበት ለቡታ ፋኢደት ሕድት ክምሰልታ ተቃሪር ዲብ ለሐብሮ፣ ክልኤ ለደውለት ዲብ ለኢልትሐዜ ደግሽ እግል ኢልእተያ ወናይ ህድግ አርድየት ለለጠፍሕ ሰበቱ ምህም ክምሰልቱ ሸርሐ። እት ማሊ፣ ጄሽ ሕፍዝ ሰላም ሙነዘመት መጅልስ ቅራን ለአመመ ህጁም ገብአ። እበ ማለ ዮም 21 ፌብሩዋሪ ዲብ ምግባይ እንክር ለዐድ ለገብአ ህጁም፣ ምን ልውሕዶ ሰለስ ምን አንፋር ናይላ ጄሽ ሕፍዝ ሰላም ክምሰል ትቀተሉ፣ ሙነዘመት መጅልስ ቅራን ሐበረት። እሊ ህጁም ሐዲስ ለምን ሰነት 2013 ዲብ ማሊ፣ ናይላ ትቀተሉ አንፋር ጄሽ ሕፍዝ ሰላም ብዝሐ ዲብ 165 ውቁል ሀላ። እግል ግድላ ድድ እርሃብ እባ ትብል መሰምስ ሐድ 10 ሰነት ዲብ ማሊ ለትፈረረ ጄሽ ሕፍዝ ሰላም አምን እግል ለአድምን ኢኮን፣ ምን ርሑ እግል ልዳፍዕ ክምሰል ኢቀድር ምን ቅሩብ ለደሎ ጀሃት ሸርሖ ህለው። እብ ፊራሮ ለአግነዐት ሕኩመት ማሊ ዲብ አርዳ ፍሩር ለጸንሐ ጄሽ ፈረንሳ እግል ልፍገር አዋምር ክምሰል ሓለፈት፣ ወለቅዋት ኻርጅ ዲብ ደንጎበ ሰነት 2022 ክምሰል ፈግረ ለልትፈቀድ ቱ። ሕኩመት ቡርኪና ፋሶ ዲብ በዐድ ለትፈረረ ጄሽ ፈረንሳ እግል ልፍገር ክምሰል ቀረረት ልትአመር። ዲብ መንጠቀት ምውዳቅ ጸሓይ አፍሪቅያ፣ መትአታታይ ኻርጅ አግደ ሰበብ መሻክል አምን ጋብእ ክምሰል ሀላ፣ ለባካት ምን ቅሩብ ለደሉ ጀሃት ለሐብሮ። ከግድም ሐይሳም ወሐይሳት መተቅብለትና፣ እግል ለሰዓት ለልዳለ አኽባር ዲብ ለታም ሀላ መታብዐትኩም ዲብ ሐምድ አርእስ አኽባር እንደ ደገምኮ እግል ሳርሕ ምንኩም። ፍንጡር ለሀላ ሸዐብ አካን ምግባይት እግል ልትከምከም ሊካት ቀደመ። ክምኩም በርናምጅ ስሙድ እግል መዳፍዐት መቅረሕ ጄሽ ወሸዐብ እግል ሊዚድ መትፋቀድ ትቀደመ። እት ሙዴርየት ሰኒ እግል አደቀቦት ከደማት ዐድል ህድግ ገብአ። ረኢስ ሩስያ ቭላድሚር ፑቲን፣ ዕድውየት ዐዱ ምን እትፋቅየት እግል ትጀምድ ክምሰል ተቀራር ሸርሕ ሓለፈ። ቻይና ወጃፓን፣ እጅትማዕ አምን ዱቅሪ ዲብ መዲነት ቶክዮ ወድየ ህለያ። እት ማሊ፣ ጄሽ ሕፍዝ ሰላም ለአመመ ህጁም ገብአ። መታብዐትኩም ንሐምድ ተሓንመዩ። መታብዐትኩም ንሐምድ ተሓንመዩ።